ގެ ވާހަކަ. މި ސަރުކާރުގެ ރައީސް އިނގިރޭސިވިލާތަށް ވެސް ވަޑައިގެންނެވި. އާދެ. މި ސަރުކާރު އިނގިރޭސިވިލާތަށް ވަޑައިގެންނެވި. އިނގޭތޯ؟ ވަޑައިގެން މި ސަރުކާރުގެ ބައެއް ބޭފުޅުން ވިދާޅުވަނީ، އަނެއް ރަސްގެފާނު ޗާލްސްއާ ބައްދަލު ކުރެއްވިއޭ. އިނގޭތޯ؟ މި އިނގިރޭސިވިލާތުގެ މަޖިލީހުގެ ދެގެއާ ބައްދަލު ކުރެއްވިއޭ. އިނގޭތޯ؟ ސަރުކާރުގެ އެކި ފެންވަރުގެ ވެރިންނާ ބައްދަލު ކުރެއްވިއޭ. އެކަމަކު ސަރުކާރު މިބުނާ ބުނުންތަކަކީ ރަސްމީ އެއްވެސް ލިޔުމަކުން ފެންނަން ހުރި ކަންތައްތަކެއް ނޫން. މާނައަކީ ރައީސް މުއިއްޒު ޗާލްސްއާ ބައްދަލުވެ ވަޑައިގެންނެވި ފޮޓޯފުޅެއް ނަންގަވަން ހުއްޓިވަޑައިގެން ކަމަށް ވަނީ. ގާތްގަނޑަކަށް 3-4 މިނެޓުގެ ބައްދަލުވުމެއް ކަމަށް ވަނީ. އެއީ ރަސްމީ ވާހަކަތަކަށް ބައްދަލު ކުރޭ، ބައްދަލު ކުރަން ނޫން ކަމެއް. ސަރުކާރުން ބުނާ އެތި އަޅުމެން ބަހުސްގެ ބޭނުމަށްޓަކާ ގަބޫލު ކުރިއްޔޯ. އިނގޭތޯ؟ ލައި ދެން މި 3 މިނެޓަށް އާމިރު ބައްދަލުވީ. އެހެމަ އެ 3 މިނެޓު ވަރަށް ބޭނުންތެރިވާނެތޯ، ވަރަށް މުހިއްމު ވާހަކަ ދައްކަވާފަ ހުންނާނެ ކަމަށް މި ބެލެވެނީ. އެ 3 މިނެޓުގަ ދެއްކޭ ވާހަކަ މިސާލަކަށް، އިނގޭތޯ؟ ދެއްކޭ ވާހަކަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހޯދަންޏާ ހޯދެން އޮތީ އެންމެ ގޮތަކަށް. އެއީ އޭރު އިނގިރޭސިވިލާތަށް ވަޑައިގެން އުޅުއްވި މި ސަރުކާރުގެ ބައެއް ވަޒީރުންގެ ފަރާތުން. ޝިޔާމް ނޫސްވެރިން ބައްދަލުވުމުގަ ވިދާޅުވެފަ އޮންނާނެ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ޗާލްސްއާ ބައްދަލުވި ވަގުތުކޮޅުގަ ދެއްކެވި މަހުގެ ޓެރިފްގެ ވާހަކައެއް. އިނގިރޭސިވިލާތުގެ ޕާލިމެންޓުގެ ދެގޭގަ ބައްދަލުވި ކޮންމެ ފަހަރަކުވެސް ދައްކާފަ ހުރީ އެކަކުން ދިހަޔަކަށް އެޖެންޑާ ހެދިޔަސް އޮންނާނީ މަހުގެ ޓެރިފްގެ ވާހަކައެއް. އިނގިރޭސިވިލާތުގެ ކޮންމެ މީހަކާ ބައްދަލުވި ކޮންމެ ފަހަރަކު ދައްކާފަ އޮންނާނީ މަހުގެ ޓެރިފްގެ ވާހަކައެއް. އިނގިރޭސި ރަސްގެފާނު ޝިޔާމާ ބައްދަލުވީ ފުރަތަމަ އެއްސެވީ މަހުގެ ޓެރިފްގެ ވާހަކަ. އިނގޭތޯ؟ ސަލާން ކުރައްވާފަ. ނެތެއްނުންތޯ ޗާގޯސްއަކީ އެޔޮ ބޮޑު ވާހަކަ ނުދެއްކޭނެ އެހެން ވެއްޖެ. ދެއްތޯ؟ މީކީ އަޅުގަނޑުމެން ދައްކާ ވާހަކައެއް ނޫން. މީ މި ސަރުކާރުގެ ވަޒީރުން ދައްކާފަ ހުރި ވާހަކަ. އެއްވެސް ރަސްމީ ލިޔެކިޔުމެއްގަ އިނގިރޭސިވިލާތަށް ރައީސް މުއިއްޒު ވަޑައިގެން ޗާގޯސްގެ މިލްކުވެރިކަމާ ބެހޭ ގޮތުން އިނގިރޭސި ސަރުކާރާ މަޝްވަރާއެއް ކުރެއްވި ކަމެއް އިނގިރޭސިވިލާތު ލިޔުމެއްގަވެސް ދިވެހިރާއްޖޭ ލިޔުމެއްވެސް އެއްވެސް ރަސްމީ ލިޔުމަކުން ފެންނާކަށް ނެތޭ. އިނގޭތޯ؟ އެހެމަ އެމްޑީޕީ ސަރުކާރުން ސިއްރު ސިއްރުން މިކަން ދޫކޮށްލީއޭ ރައީސް މުއިއްޒު ވިދާޅުވާއިރު، މީ ފާޅުކަން ބޮޑު ގޮތެއްގަ އަލިފްދާލުގެ ގުނަވަނެއްގަ، އިނގޭތޯ؟ އަލިފްދާލުން އުފައްދާފައި ތަނެއްގަ ހިނގާދިޔަ މައްސަލައެއް. އިޓްލޮސްއަކީ އަލިފްދާލުގެ ގުނަވަނެއް. އެހެންނޫންތޯ؟ އާދެ. އަލިފްދާލުން އުފައްދާފައި ތަނެއް. އެތަނުގަ ހިނގަމުންދިޔަ އޯޕަންކޮށް، ލައިވްކޮށް ހިނގަމުންދިޔަ ޝަރީއަތްތަކެއްގެ ތެރެއިން ނިމުނު ނަތީޖާގެ ވާހަކަ މި ދައްކަނީ. ދެއްތޯ؟ ރައީސް އިބްރާހިމް ސޯލިހުގެ ވެރިކަމާ ހަމަޔަށް އައިރު އޮތީ ރާއްޖެ ޖަވާބުދާރީ ވާން އަންގާފަ މި މައްސަލާގަ. ދެއްތޯ؟ އެހެމަ ޖަވާބުދާރީ ވާން އެބޭފުޅުން ވަޑައިގަތީ. މޮރިޝަސްއުން ހުށަހެޅި ވަރަށްވުރެ ބޮޑުކޮށް ރާއްޖެއަށް ކަނޑުގެ ސަރަހައްދު ދީފަ މި މައްސަލަ ނިންމާފަ އޮތީ. މީ މި މައްސަލަ ނިންމި ގޮތުގެ ލިޔުންތަކުން ފެންނަން ހުރި ގޮތް. އަނެއްކާ މިވެރިކަން އައިސް ފުރަތަމަ 100 ދުވަހުގެ ތެރޭގަ ކުރަން ހުރި ކަންތައްތައް ތެރޭ އޮތޭ ގެއްލުނު ކަނޑުގެ ބައި ހޯދަން ކުރަން ޖެހޭ ކަންކަން. އެކަމަކު މިއަދާ ހަމަޔަށް 2 އަހަރާ ބައިވިއިރު އެއްވެސް ކަމެއް ނެތެއްނޫންތޯ؟ މާނައަކީ މިދިޔަ ތާރީހީ ގޮތުން މިދިޔަ ދިގު މުއްދަތު ތެރޭގަ ރައީސް މުއިއްޒު ސަރުކާރުތަކުގަ އެ ހުންނެވި މުއްދަތު ތެރޭގަ މިއިން ކަމަކާ ބެހޭގޮތުން އަޑު ނޫފުއްލެވި ތަނުގަ މިއިން ކަމަކާ ދެކޮޅު ހެއްދުމުގެ ގޮތުން ސަރުކާރުން ނިކުމެވަޑައިގަންނަވާފަވެސް ނެތޭ. ނެތް. އަނެއްކާ މިވެރިކަމުގައިވެސް ކުރެއްވި ކަމެއް ނެތް. އެހެމަ. ދެން އާމިރު އެހެން ވެއްޖެ މިހާރު މި ވާހަކަ މި ނިމިގެން ދިޔައީ ކިހިނެއްތޯ؟ ރައީސް ސައުގަރު، އަޅުގަނޑު އެ އަޑުކޮޅު އަޅުގަނޑު ސާފު ވަކިން އިއްވާލަމާނެ، އަޅުގަނޑު. އިއްވާލާނެ. އެހެންވީމަ، ރައިޓްފުލް އޯނާއަށް ފޯޅަވަހި ބަޔަކާ ހަވާލު ކުރަންޏާ ހަވާލު ކުރަން ޖެހޭނެ ކަމުގަ ދިވެހި ލޮބުވެތި ރައްޔިތުން ގަބޫލު ކުރަނީ. އެހެން ނޫނިއްޔާ މިހާރު އޮތް ގޮތަށް ކުރިއަށް ދިޔުމަކީ ހަމަ އެއްވެސް މައްސަލައެއް ނޫން. މީ ލައި ދެން ތަފާތު ވާހަކައެއް ދެއްތޯ؟ މި ވަރަށް ތަފާތު ވާހަކައެއް. މިހާރު މީ ނިމެންވީ ގޮތް އޮޅުން އަރާފަ މިހާރު ވަރަށް ނުވަވަނަ ހަސަން ރަސްގެފާނުގެ ސާފު ލިޔުމެއް އޮއްވާ ކިހިނެއްތޯ މިވީ؟ އާދެ. ރާއްޖޭގެ ތަނެކޭ. ހަސަން ރަސްގެފާނު ހިސާބުން އިނގޭ ރާއްޖޭގެ ތަނެއްކަން. ދިވެހިން މަސްބާނާ އުޅުނު ތަނެއް. ދެއްތޯ؟ ދިވެހިންގެ ބިމެކޭ. އަޅުގަނޑުގެ ސުވާލަކީ ދިވެހިންގެ ބިމަކުން އެންމެ އަކަ ކައިވަތެއްވެސް، އެންމެ ވެލިކޮޅެއްވެސް ބޭރުގެ ބަޔަކަށް ދޫނުކުރަން ތާއަބަދު ވާހަކަ ދައްކަވާ ބޭފުޅަކު ނިންމާލައްވަމުން މި ވިދާޅުވަނީ، މިތަން ބަޔަކަށް ދެންޏާ ދިވެހިންނަށް ދޭށޭ. އާދެ. ނޫނިއްޔާ މިހާރު އެއްގޮތަށް އިނގިރޭސިން އަތުގަ ބޭއްވުމަކުން މައްސަލައެއް ނެތޭ. ކޮންގޮތަކުން ރުހެވުނު ކަމެއް ހެއްޔޭ؟ ދެން މާނައަކީ ދެން ހަމަ ދިވެހިންގެ ބިމެއް ގޮތުގަ ދެކޭ ތަނެއް ދޫކޮށްލަން ހަމަ ރައީސަށް އެއްވެސް މައްސަލައެއް ނެތޭ. ރައީސް އިނގިރޭސިންގެ ވިދާޅުވަނީ އަތްދަށުގަ އެހެން އެ ވިދާޅުވަނީ. ދެން އިތުރު އެއްވެސް މާނައަކުން ނުވެ ނެގޭ. ދެއްތޯ؟ މޮރިޝަސްއަށް ދީގެން ނުވާނެ. އިނގޭތޯ؟ އިނގިރޭސިން މޮރިޝަސްއަށް ދީގެން ނުވާނެ. ބަޔަކަށް ދެންޏާ ދޭންވާނެ އަހަރަމެންނަށޭ. އަހަރަމެންގެ ތަނެއް. މިނިވަންކަން ގެއްލެނީ ތިމާ ރުހޭ ބައެއް، ނުރުހޭ ބައެއްގެ ހިސާބަށް ދާ ހިސާބުންތޯ؟ ނުރުހޭ ބައެއްގެ އަތުގަ ބިން އޮތީމަ މިނިވަންކަން ގެއްލެނީ. ރައީސް ވިދާޅުވާ ގޮތުން. އެހެންނޫންތޯ؟ މި ވާހަކަ ކިހިނެއްތޯ ރޭޓް ކުރާނީ؟ ކިހިނެއްތޯ ނިމިގެން މިދިޔައީ ފޯޅަވަހީގެ ކަން؟ ފޯޅަވަހީގެ ވާހަކަ އެއީ ދެން އެއްކަ ވަރަށް ތާކުން ތާކު ނުޖެހި ހަގީގަތާ ތާރީހާ ވާންވީ ގޮތެއް ނިމުނު ގޮތެއް ވެސް ނޭނގެ، ދެއްތޯ؟ އޮޅުވާލައްވައިގެން ނިމުވާލެއްވި، ނިމުވާލެއްވި އިރު އާހިރުގަ ރައީސް މުއިއްޒު ބޭނުންފުޅުވި ކޮން ކަމެއްތޯ ރައީސް މުއިއްޒު ވިދާޅުވާން ވެސް އިނގިވަޑައިނުގެން ދެއްކެވި ވާހަކައެއް ގޮތަށް ފާހަގަކުރޭ. ދެން ދެއްކެވި ސިޔާސީ